Goonga. Goonga. Aduna e keeɗe, aduna e waɗi, aduna e haali, aduna golle, golle ngadi haala, kono ko haala wattinto golle. Wima heddotaake e waɗde haa baɗa, ko nen heddo e haaleede haa baɗa. Nenan, hannde wutte ma o yooɗde. Machallah, o wutte kay, so mi dañii ɗum, mi juulda ɗum e juulde he. A yii de o wutte hannde, ko baama waɗi yam ɗum. Wona won hanki o baɗɗo bone makko. Waɗa sooda wutte mo welnowo kam. Ah, wadde waɗe place. A yii de. O wutte kay hannde so yii ɗum. Kanko de soodi ɗum. Goggo haalata ɗo. Onon kam. Goggoy, onon kam min mi faamani on tan. Onon ɗee ɗo tele yimɓe jaltooɓe hen de min mi faamen. Eɓe jeemen kamɓe. Wonduɗo ɓe A waawaa faamde. On a meeɗaa yiide tele. Ko Fuuta ngummiɗa, tele ngalaa toon. Ɗum waɗi gingal ɗa ɗo. Alaa tenni, alaa tenni ɗa. Ngarta yimɓe, jewtida yimɓe, a ko woni? Ɗo kam ganndude hooram tan, hankadi tan ɓuri ganndude ko ɓe kaalata ko, dal min de mi ronki faam. A goggoy. Won ma noon ka meeɗaa yii tele, wonno Fuuta ngummiɗa. Goggoy. Goggoy Hawa. Goggoy Hawa, so Allah mi tampii e goɗɗo gal. Ko tampi ma? Koy. Ko tampi ma de? Bintoy nan ɗo tan, Bintoy tampin kam. Bintoy opara kam, il faut kam ko kan mi haal. Bintoy, il faut Bintoy naatde yam. Hi? Il faut ko Bintoy naatde yam hen. So mi haalii huunde tan, o ɗaɗan hunuko makko, oho. Eh, Bintoy alaa. Mi tawi o waɗi, o usta tan, usta tan tan o waɗi, usta, usta tan. Nene, o ko hoɗa piji mum jalla mona wonda sonto ɗum kam. Nene, o ko denɗam tan mi tooñi ɗum, ko denɗam tan mi tooñi ɗum. Eh, a ɗum kam hundam fewani. Jom mum watti mettine yooɗani. E Hammadi, o ngonduɗa? Nene haalta hen. Min kam, denɗam o saha mi faamaraama ni. Ya, hon ngonduɗa Hammadi? Goggoy. Goggoy, ko mi jooni maamoy am ndeysaan. Maamoy am noon, ɗo ɓurtel am noon, ko mi jooni ɗo. La ilaha illallah. Yoni goggoy. An kam ka haala ko woni? Est-ce que an ngummoɗa Fuuta ngara ceen mbiya ka jewnu maama may ɓurtel ma? Mi yewnii ko kanko tan ngonduɗo ɗon e an makko taane ma ko taane no ma kanko tan jogiimi ɗon e ɓurtel am ngel, kamɓe tan ngon ɗon de. Wadde wayi noon tira ni taanira tan jogiɗa. Ko mi jeewa, ko mi jeewa. Jeewa fam jeewa an ya ko haala haala ni mo tele ɗo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yewnii mi. On de hannde galle mon weli koy. Galle amen ɗo hannde no weli kono won ko ɓooli heen. Hammadi ginnaaji jooɗi ɗum fijani jalla ɗon Hammadi haa ɓooyi woni hiwtaande o wiima ko jownuɗo ɓurtel mum en e ko jownuɗo maamum en yiɗi hoode Fuuta. Yi alaa haala nde huuɗo ko mbaawɗa heen min de min ronki faamde Hammadi. Salamu aleykum Hammadi. Salam. An kam. Kaawoy. Wayma. Alko Moussa ma. Kaawoy, ko mi jooni maamoy am, kaawoy. Jooni maamam. Ɓurtel am nan ɗon, hay gooto toppitta ɗum ndeysaan. Ndeysaan yori maama woya. Ko min soggal ɗo kono hay gooto soggal am jooni ɗo ñaamta yarta mbiran ɗum kam hay gooto toppitta ɗum ɗo. An jooni noon boutique tawat ma e dendiraa. Alaa. Ko mi jewdomi, ko mi jewdomi. Alaa min kam mi najat. Tawi no wayni wat sababu won ɗon de. An gorko mawɗo kirpa. Ƴawum pour ngara haa ɗo. Aan adduno hoore ma mbiya wondar waya ka koto a jewni baalel ma, ɓurtel ma, maamon ma. Jewɗe ko mi jawal, ko mi jawal kaawoy, kaawoy so Allah ko mi jawal kaawoy jawal. Ne ba ne ba ne wonirta. Kem lebra no hoore Fuuta o wari yimɓe. Jooni hiɓe ngonki korko a fotataa haa korko may. So yimɓe njooli min pewndirma haa pewa min nowru ma njaha kooɗa Fuuta mon hankadi ɓayri ko ni hay ko bojji hankadi. Goggoy ɗo goggoy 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 ɗo goggoy ɗo. Salamu aleykum. Jooni ɗin jooni ɗin jooni miɗon ɗo jooni tan ɗee ɗo waɗa mi soggal beyi mi waɗanaa hay dara miɗon tan jooni tan miɗo ƴeew tan tan miɗo ƴeew. Tampii koy kaawoy, kaawoy tampii hannde mo hotta kaawoy. So a yahay. Kaawoy ko mi jawa. A buusan no met. Kaawoy ko mi jawa. Buus. Kaawoy, kaawoy, kaawoy ko mi jawa. Metere mi ma buusan ɗo. Kaawoy ko mi jawa, ko mi jawa. Metere mi ma buusan ɗo. Kaawoy ko mi jawa waɗa. Mi ma a buusan ɗo metere. Kaawo fewno o ya o wari yimɓe. An kam a check gono ma. Mi ma yaade aɗa waɗa way ɗum noon ƴeewe accere mi jira accere mon noon Aya hani aya hani. Wona mo watte.